Actually, bo nani YouTube ba nani channel wo ma phaimo khe bodei se. Bo chini ake apheh phoing mai ou, sikhlam suhma phoing mai ou tema. Bung no tini phunai khe jokhon mobile khulau ha, khulau khe chini ang phoing phung kaham ni channel wo bini video se nuh ha, Donuram. Nuh khe nuhpai ye gonta ha kaya bai no bini guardian pho krung ha. Krung khe bini guardian call khe khe salai ha. Salai lai khe bini guardian samo khe bodei, akhe khe ye ang sole boyos pho kaja ya kho. Akhe company yo akhe thanng ni ong thanng ni. Akhe ye bini ma song khe sa ha. Abo ong khe ang bro tong si de si hing sung ha. Sing khe naising para se tong kho pho hing khe, jang chini sub region ni president, akhe jang tre achouh tongnai chini ro branch ni president krung ha. Krung khe chung chini Ananda Bazar region ni vice president bai phaikhlai lai ha. Phaikhlai lai khe taoh wo bo broi bsa bai bo kauma salai ha. Khe bung no chung sung ha. Khe broi bsa ni je statement je bung samo khe, ang company thanng ni hing le choung no, lekha pora bo pore si ya khe, nouh ware tongmo bekar bekar tongmo slái le rang kho poisa sama de juga de mma mpha no nangkhruh mai no hing ye thanng ni choung no bo. Akhe no si pho si yag ha bung no. Khe ong khe bini mama keha company yo no tong ou, bung khe sa ha, nung je zaga company yo samung tang phaiphi nai khe ba tma bembe thanngphi nai, akhe nung nal khe nung no samo, mama samo ne. Ang mama chung toi chung tong thao, ro tong ye chung bai tanglai mai ou. Akhe salai ha. Khe bini ma song pho bchi souh yang khna, bchi souh yang bo khe bodei je, company thanng khe chini brouh khe, thanng khe spa, thanng khe spa no bchilaipai thanngphi ou. Khe pa brouh le spa wo thanng wo akhe pho no ong ya. Khe khe bini ma song khe kri ye no, krimo kha lachimo khe khe wana ha. Ang se boyos pho kaja ya kho, bo sichi douh se bini boyos taoh wo. Bo sichi bo si douh se. Khe bosuh boyos rao bai le nini spa ya, restaurant ya, tre samung pho se, labour inspector rao no case khe khe, paimo se abo le, dailoma nungnai se je tang tongnai pho. Khe khe bo no le chung pho keha YBA ong ye samung kaham tanglaimo dei yo, nangkhruhlaiphi ye ongphi ya khe chánai ya le hing no krung ye phai ha, phai dei no. Bo apheh broi bsa bai pho no malai phai ha. Akhe jang chini sub region president so no chung joto malai ye, rtuh ye no, bung bai pho kaham krung khe no malai ha. Even bini mma bai pho chung taoh wo kau pho salai ri ha, ba sa pho salai ha. Akhe tei pho abo chini channel wo pho chung sa ha. Khe bo e nung pho sa, sa khna di, tei ma nung company thanng ni phaim de, thanng ya hing phaim de, abo nung pho boima no sa, sa khna di de. Beng pho joto khna thou kau na kau. Sa khna di, ni mung pho sa di sa. Saji khobor. Ai mung khe Marsong Koi, ang thanng ni pho phai ya company yo. Abo se Laga company thanng ni phai mi hing ye ano YouTube wo khuisa ou. Tei baksa, ang bo baksa to khe nouh thanng ni sa wo se ano company thanng ni hing ye YouTube wo khuisa te ou, lachi sa khe ano khe te ou. Ang thanng ni pho sa ya. Acha, bung chrai bo sajamai ya se, lachimo kha, krimo kha, bung sa ni naimo kha, ale company thanng ni phai mi ya, ro berai ya, achai song te berai tong phai mi se, hing khe bini mma bai pho bung tei pho kauma sa, over telephone no kauma salai ha, tre ha thi bar ksa suh phaiphi ha ba, hakchama thannglai phailai gari bara ni khorcho rao pho no hing phi ma bo ye, kha thanng phi jam choi song no hom choi song khe ro naising para tong ou, malai phai khe bung, nouh no thanng nai hing ye sasa ha. Akhe kaham krung khe no bung souh, nouh pho no thanng nai hing ye chung pho no asa phi ou.